Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Kilumbu ya iya ya sabala yayi beto kele, vwanda kilumbu ya 8 ya ngonda nsuka ya mvula 2022, mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo vwandaka na masolo na bamakesa ya impa ba me kwiza kotisa na kati ya kimvuka ya FARDC. Kuna na base ya Kitona na ndambu ya Muanda. Beno fwe zaba ti 10200 ya bantu ba me manisa baka me kota na kati ya kimvuka ya bamakesa, kati na bawu ya kele 300 to pe 300 ya bana ya bakento. Bawu nyonso ba me ndima kusadila insi, pe ba me vutula mvutu ya mbote na ndombolo ya mfumu ya insi, yandi kwizaka tuba kilumbu ya 3 ya ngonda 11 ya mvula yayi beto kele, yandi lombaka na bantwenya ba kota na kati ya kimvuka ya bamakesa. Na kubakaka ndinga na yandi, mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yandi nde kwizaka kindikisa bamakesa yayi ya impa beto me kwiza baka na kati ya FARDC, ba kwiza sadila bwala na mutindu mosi ya mbote. Nsangu yina yawu nde vwandaka ya mbote, pe mfumu ya kizunga dokotolo Guy Bandu Ndungidi, yandi nde muntu kwizaka kindikisa yawu, pe yandi kwizaka tonda nsangu yina ya mbote ya mfumu ya insi, yandi tubaka ti kilokula yayi ya me kuma ntangu bantu nyonso fweti tula bangindu pe nyonso na kintwadi samu na kunwanisa ntantu ke na kusosa kunwanisa insi ya beto ya République Démocratique du Congo. Na manima na yawu, mfumu ya insi kwendaka kuna na ndambu ya Banana, kifulu ba ke na kutunga dibongo ya maza ya nene na ndambu ya maza ya mungwa, ya ba ke bokilaka Port en eau profonde. Kuna nde kwizaka bumina bisalu mutindu ke na kudiatila. Pe na yawu, mfumu ya kizunga dokotolo Guy Bandu Ndungidi lombaka na nkangu nyonso ba kwiza simba bisalu yayi, ba pesa pe luzolo ya bawu na bisalu yayi, samu eti ya kwiza manisa ya kele mambote samu na kizunga ya beto. Kansi samu na kubambula beno moyo, beno fwe zaba ti banzietolo ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya me kwiza salama na manima bilumbu 18 kwaku na kizunga ya Kongo Central, ntangu yandi katukaka na ndambu ya Mbanza-Mboma. Mambu me tadila kimbevo ya coronavirus, yawu nde ke na kutatamana kukwamisa nkangu kubanda mvula 2019, kimbevo yango kwizaka bula yinza ya mvimba. Yawu nde ke na kutatamana kusalama na bamakabu na yawu, ya vwandaka dikabu ya ntete, dikabu ya zole, ya tatu, ya iya, ya tanu. Pe kilokula yayi ya me kuma dikabu to pe sixième vague. Yawu nde ke na kunwanisa sixième vague yango, ya me kwiza banda kilumbu ya 1 ya ngonda 11 ya mvula yayi beto kele, to pe le 1er novembre. Na kilokula yayi ya me kwiza sala ngonda mosi na ndambu. Kimbevo ya coronavirus me vutuka, yawu nde ke na kutatamana kutambakana. Na katikati ya ngonda yayi mosi, ya me kwiza sala 387 cas me kwiza bakama na kimbevo ya coronavirus na kizunga ya mvimba ya Kongo Central, mingi mingi ya kele ve ba cas mosi ya ngolo, huit cas vwandaka sévère, pe tatu ya bantu me manisa kufwa. Na yawu, tata dokotolo Guylain Nsundisa, kele mosi ya bisadi ya coordination technique ya riposte ya COVID-19 na kizunga beto ya Kongo Central, kwizaka tuba ti kimbevo yango ya kwenda ntete ve, yawu nde ke na kutatamana. Na yawu, yandi ke na kulomba nkangu batatamana kuzitisa misiku ya ba ke bokilaka ba gestes barrières, samu na kukitanina na kimbevo ya coronavirus, lokola kusukulaka maboko, kuvwataka cache-nez, pe bamambu ya nkaka nkaka. Beno fwe zaba ti mbuta Guylain Nsundisa, yandi nde muntu kwizaka lomba diaka na nkangu nyonso yina ke mona ti mambu yango me banda na nzutu na yandi, lokola kosu-kosu, fièvre, pe bamambu ya nkaka ke na kumonisa mbevo ya coronavirus, yandi luta na balopitalo samu ti ba kwiza fimpa yandi, ba zaba wapi mutindu ba lenda niakisila yandi. Kana pe ya mbote kele yandi kukitatula kuvwanda kifulu mosi na bantu. Kilumbu ya 9 ya ngonda nsuka ya konso mvula, ya kele kilumbu yinza ya mvimba ke kembelaka, kilumbu ba ke bokilaka na ndinga ya lumputu Journée internationale des victimes de guerre. Yawu nde ba ke kwizaka kembela na konso mvula. Me kansi kilumbu yango ba kwizaka tula yawu kubanda ngonda ya 9 ya mvula 2015, na lukutakanu to pe na inzo ya ba ke bokilaka Assemblée générale ya Nations Unies. Ngudi ya nsamu ba ke na kulandila ya kele kubanza kutombula bantu ya me kwizaka mona bampasi mingi mingi pe bamakanda bawu, samu na me tadila bankindu to pe ba guerre, pe bamambu ya nkaka nkaka, ya kele diaka samu na kununga yina me tadila bamanifestation ya kitantu to pe haine, intolérance, racisme, kutatula bantu ya ndombe, bantu ya pembe, to pe makanda ya nkaka na makanda ya nkaka, pe yayi ya nkaka ba ke bokilaka xénophobie. Samu na kilumbu ya 9 ya ngonda nsuka ya mvula 2022 na insi ya République démocratique du Congo, kilumbu yango ba ke na kukembela yawu mingi mingi na kulandakanaka bayekeyeke mpe mpasi nkangu ke na kumona kuna na ndambu ya est ya insi ya beto. Samu eti bimvuka mingi ya bamakesa ya imbi me kota kuna, baye ke na kubaka ngolo na insi ya Rwanda samu na kumonisa nkangu mpasi. Mingi mingi bampangi ya ke na kunyokwama kuna na kizunga ya Nord-Kivu, Ituri, mpe na ndambu ya Bandundu samu na me tadila bayekeyeke ya makanda zole. Samu na yau, bamfumu ya insi ya République Démocratique du Congo kwizaka tula manaka ya mbote ya ba ke na kubokilila campagne ya solidarité nationale mpe mobilisation générale pour la patrie na ndinga ya lumputu. Ya ke sadisa nkangu ya insi ya République Démocratique du Congo ba tula mfiuma fioti fioti yina muntu me nunga samu na kusadisa bampangi na mpasi. Bato ya nkaka na mbanza Matadi bayina awu ba kutaka na nzila, bawu nde tubaka eti ba kuwaka nsangu yango mpe ba me yangalala na yau. Mu kuwaka message yayi gouvernement pesa samu na bato yina ke na kusouffrir na est, na solidarité ke tosunga bawu na mwa quelque chose na mpasi ba na kumona kuna. Yau bubu yayi mpe ya ke journée internationale ya solidarité, tona sosa na nkangu totula maboko beto nyonso samu tosoutenir bawu. Po ba ke bampangi ya beto, to ke insi mosi, beto nyonso Nzambi me pesa beto, mais bawu kuna ba me zanga kimia. Mpe yina ke na quelque chose, yandi luta na baplace yina, basite yina ba me pesa samu ba bika mwa quelque chose ya soutenir bawu, ata na maza, mwa kima kudia, mwa maza sucre, mwa ti, samu bawu mpe ba ke na droit ya kuvivre lokola beto nyonso ke na kuvivre. Kansi, samu na kulandakanaka, beno fwe zaba eti tata mfumu ya gouvernement, Mbuta Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge, yandi muntu kwizaka pesa dikuta to mpe mfiuma ya 20 milliards de francs congolais samu na kusadisa bayina nyonso me manisa tina bankindu. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.